Moji roztōmili, posłuchejcie takij pogodki, co zwierzynta rzekły Józefowi po wiliji. Kejsi hańdowni na cieszyńskij ziymi, a i na inkszych słowiańskich ziymiach, bōł takowny zwyk, że to, co zbyło po wieczerzy ze szczodrego dnia, sie brało, a szło sie z tym do chlywa, do masztale, do szopki, a wszyndy tam, kany były zwierzynta, a dowało sie to im pod pysk, co by to zjadły. Skyrz tego kury miały nosić wiyncyj wajec, krowy dować kupa mlyka, babucie rość wartko, a mieć na sobie kupa szpyrki, a wszystko bydło a gowiydź sie miało chować dobrze. To, co zbyło z wilije, sie zakopowało, a i pod strumy, co by miały kupa owocōw, na grunt, a do zogródki, co by uroda z nich była szumno. Ludzie wierzyli, że po wiliji zwierzynta rządzili jako ludzie, ale niy kożdy poradziōł ich usłyszeć. Ba i bywoł w Hażlachu jedyn siedlok, co mu było na miano Józef. Ôn tymu wszyskimu niy wierziōł, bo prawiōł, że to sōm jaksi gusła, że to je wszysko wymyślōne. Ale roz po wiliji baba go przeca wycisła do pola, co by poszoł do masztale, a doł zbytki z wieczerzy krowōm, baronōm, kurōm, a krowōm, a kōniōm. Tōż dobre, Józef se oblyk stary mantel po starzikowi, a podrepsiōł ku chlywu. Nojprzōd ciepnōł kurōm połōmane ciastka, piyrszy sfurgnōł kochōt, a dziepro potym zawołoł kury, że coś ich dobrego leży na ziymi. Tōż dobre, Józef chcioł iść dalij, ale naroz słyszy: Ty, Józef, dziynka, ale wiysz co, suj nōm wiyncyj obilo na plac, bo na nas szporujesz, a wajca byś chcioł mieć. Gazda sie otoczōł, podziwoł sie, gdo to rzōndzi, a przed nim stoi kochōt, co dalij prawi: A jeszcze, Józefku, jak widzisz, że jakosi kura uże fest staro, a chrōmie, to jōm raczy zabij na gnotku, bo sie boroczka bydzie tropić. A dziwej sie za nowym kochōtym, bo jo uże fest stary, a do jora naozajst niy dożyjym. Józef nic niy rzyk, ale za to sie ganc wylynkōł. Jednako poszoł dalij ku krowōm z opłatkiym, dowo jednej do pysku tyn opłatek, a ôna do niego przerzōndziła: Józef, kej nas doisz, to za fest ciōngniesz za cycki, a my to niy mōmy rady. Niy wykludzej nas tak wczas rano na jor, a na jesyń na miedze, bo nōm tam je zima, a jeszcze pyty dowej nōm dycki siano, coś go skludziōł do stodoły latoś, bo to 2 roki stare smerdzi, a po nim je gorzki mlyko. Gazda już niy wiedzioł, co sie robi, ale zaszoł na kōniec jeszcze ku kōniōm do masztali, tyż z opłatkiym, a se prawi: Dobre, jak już wszyski zwierzynta do mie rzōndzōm, to se jeszcze posłuchōm kōni. Ale kōnie nic niy rzekły. Isto skyrz tego, że Józef ich mioł nojwiyncyj rod ze wszyskich zwierzōnt. Tak se aspōń myśloł. Kōnie ôdewrzyły gymby dziepro po tym, za jakisi pōł godziny, jak gaździno zaszła zbytki z wilije dować bydłu. Prawiły ji, że gazda kazuje dować za kupa siana na furę, że ciepie godnie kōnskōw drzewa w lesie, a jak kido gnōj, to nałoży tela, że niy poradzōm tego uciōngnōńć. A boły sie to rzyc gazdowi, co by ich karwaczym niy rzaznōł. Bo na kożdo furt nim dostowajōm po rzici. Gaździno jak lygła wieczōr z Józefym do legiera, to mu rzekła, co ji kōnie prawiły, a ôn ji rzyk, co mu powyrzōndzały kury, babucie a krowy. Rano gazda wziōn miech, godnie nasuł kurōm zorek obilo. Jak doił krowy, to tak iny lachko, bo mioł w packach moc siły, a kōnie iny poklepoł, a prawi: Kōniczki moje roztōmiłe, jak cosi robiym szpatnie, to mi to rzeknijcie, a niy mōwcie tego mojij babie, bo ôna mie wczora wieczōr sprzezywała, a jeszcze żech dostoł po pysku. Kōnie jak to usłyszały, to sie podziwały jedyn na drugigo, a prawiōm do siebie: Na rok po wiliji, jak przidzie Józef, to z nim niy bydōm wōbec rzōndzić, a wszysko rzeknymy gaździnyj. A niy dej Boże, jak nas bydzie biōł karwaczym, lebo wciepie na wōz wiyncyj, jako możymy uwieźć, bo to po wiliji wszysko rzeknymy gaździnyj. Gaździno jak za miesiōnc z gazdōm lygła do legiera, a sie go spytała: Józef, sōm ci ty kōnie posłyszne? To Józef rzyk: Tōż toć, babo, ôd tego czasu, co wyciepoł karwacz, idōm kany chcym, choć ciōngnōm wielkucnōm furę siana.